Sütoni, chepa kümre küsü Venüzo Dawhuo Chokri area. Chepa dümüza küsü Basayi Keyho Phek area. Nini sa dole künü sütoni, Hüravo Mateo Potito Tücho, nini shi doni nanayo. Süchure Dome Putreto Künesho Ezo. Süchure Dome punano second round lo. Mu Putreto Künesho Ezo punano third round lo. Katikürao le chepa kümre küsü Venüzo Dawhuo Chokri area vetha. Katikütao lü siri chepa kümre küsü Venüzo Dawhuo Chokri area vetha.